Indinde hanena'o. Kitaamtooch shuuraare beeti umiye kocena'o kateme malleton macecikkoye besheta ciixe wotte xaa'e shappon ketiyooch ooge heenechina'o tunon Kafi guude qeejjo ariichitam. Qaabi Aabigime Itophiya maccena'ochi woraafe isliminne mooshe mikire kechi kociye injo Gimi toommooch daneham. Sporto gurmaashina'o heeyon tachooch daakkoona macce daggooch gallaame yeshon kuphiimmo tuno gettetam. Diggo huwaama, diggoona betoote oogisna'ona ashichet Kafi televizhiine yeedabbechino, tanaach Kafi televizhiinooche qannit hanena'on icha giddeton. Hanena'on giddi betooshna tookiya gemmo ta Ante Nafqad taane, ciirooch beddaaha tookiya gubon. Gaannechina'o ikke kitaamte diccon shittiyooch heenechina'o boono tuno gettetam. Qaalaab ibbena'ochi kashe xaa'e projekte gofiye xephe xaqqo guude inde qeejjechinoona moosho beqqem kuxina'o daanetoocha kotetam. Doonjitino doono Wondimu Wolde Mikaa'elicho tunemmona gofo 242 miliyoone biroona gofiyemmo tuno gettete. Hanon qannayito Saamuel Qoccitone. Guude inde qeejjechino xephe xaqqe kotiye shaafiroocha boo gettomon katemechi shuuraare beeti qelli umiye kocena'o kateme mallon macecikkoy daakkoona ciixe wotte xaa'on hallooch ooge heenechina'o tunon malletetone. Ebicho umiyech gaannechino doono Wondimu Wolde Mikaa'eli kitaamte umooch boo geddi beeti degooch galletechi yechet gofo goorona toociyooch degoona dabbo geddemmina'o tunono biriitone. Umiyech gaannechi doono Wondimu Wolde Mikaa'eli kice shuune shaaddiyechino injiner Xibebu Selemoni projekton ciinnimmona biriyon immitone. Shuune shaaddiyechino biriyoocha eb ibbe kashe xaa'o meeti gaaceena'on imoochi shalligaa gofe beeto tunon gettichi bi ciiccimmona kateme daqqoona bekkebeeti hoteele shappoona shaaherteena'on biishoocho ooge heenechone iitone. Eb uuche daqqech gofo kicoona 909 kaare meetirooch kashemmo tunon gettichi ebicheno 430 kaare meetiro uuche daqqech gofooch tunemmone iitone. Projekto kicoona 242 miliyoone bire woxxon kichemmo tunon gettit injiner Xibebi hoteelo, kafteriyo, kashe xaa'ona ciixe wotte xaa'ena'o ebomono gabiye daggiyo yechito tunono malletetone. Ebiye besheta kaamele neeche aadona shaahe gaaceena'on immemmone getono daakkitone. E projekton gofiye qaccooche kotti xuruttinon xiishooch beddaaha boyye degoona dabbon geddemmina'o tunon Samad injineeringe doonoona boyyechino injiner Addisu Damus gettitone. Yechet gofo biichichet goore maddoona bi ciiccemmooch kitaamte maccon daakkemmo, moosho beqqim kuxina'o boono qoode wullittinon kechemmoocho shalligichitone. Xephe xaqqe kotiye shaafirooch guudoona Boongi kateme qeejje yaabechina'ona ciinnim kuxina'o daanetete. Qaabi Aabigime Itophiya maccena'ochi woraafe isliminne mooshe mikire kechi kociye injo Gimi toommooch daneham. Injooch ubbe guudooche kaacet majlise naayina'o daggooche woraafe majlise naayo tuniita kaacemmina'o tuno gettetam. Kaaco tatet hinnoona bi gaawatiyemmooch barit koonjo icho malletete. Hanon qannayito Nasir Tamaamne, Taddese Wolde Sembet giddemmone. Ebin ciinnimmona Kafi televizhiinon tookki yagoon geddit woraafe isliime mikire kechi kaacci boorde koorechino Abdul Salaam Ali biriitomon ebi kaaco bare kaacina'oye biin bari beeti inde mooshena'on biriichi kaacci hama dabbono getone. Bi bari bet inde mo ikkino icu no giddiyaachon. Guttino marax boote beeti, ta kaacoote beeti qisqaso aalle. Koni bulla shuura ariiko aalle, koni bulla bik maraxeemmo. Deshi bitnot qoodooch, masgidooch biti bet qoodooch aro aalle, bi bari beto aro yena, maada akkataachone, bareno gi chomon cikki asho ico ikko giddemo aalle, genno uucha ma addarajajeto no kaacaabe. Ikkino uucha guupho beete no mona, ikkino ulamone. Ulamo geto no ana haymaanote mare no geto. Ulamo beete, are ulamo biqel bi darajona, bi ilme darajona, bi timmirte darajona, bi hammi beeto beete. Areena'ochi timmirte darajona boono qel, boona darajajatira boonoshi ikka kaaco kaaciqi masgidooshi tiiqin boon waabe. Guttino gurmaashone, gurmaasho wotta deshi jammariqi biqelloona bi waabe. Genno biqelloona bi kaacaq waabe. Gennon doono kaaco akkaache, doonjena'o gennon kaaco akkaache, ulamon baro woy gurmaasho kaaco akkaache. Are baro muhraano, muhraano wotta biqelloona kaacaq bo waabe. Bezarfe zarfona, are diilooch uuchino sira maabaro. Sira maabaro geto, gurma naggaado beete, kateme nawaaro beete. Ebooshi kicimmona, sira maabaro gette. Daakkoona eb mooshe toommooch biriyon immitino woraafe isliime mikire kechi kaacci boorde wulleno Jamal Abba Meccine. Ta beeton Qaabi Aabigime shodde shayishe taatittine Woraafe taatittinoochi ta wottan dimbeeti goorooch woraafe isliime mooshe woraafe kaacci boorde kicecho taane getone. Hin kaaco wotta desh masjidooche kottiqqi andini beddaahe dubbiyooch majliso neechete, zoonooch majliso neechete, wotta and woraafe daqqoona woraafon yaabemmi majliso wayna isliminne mooshe mikire kechi naayina'on bi kaaccemmi mooshone beeto. Anaachina yaachine gemmi mooyina'on ciinnimmona illa and asho bi kuxi kuxoona, uucha kuxonane hin kaaco gii beeto. Amo wayna ariyechi, gibene niheena'o boonish geddi beeti, muhuraano geddi beeti kaaco beete, gurmaasho geddi beeti kaaco beete, genno geddi beeti kaaco beete. Ciirocha boorde yaabechina'o moosho beqqim kuxina'och dabbim gallatoona boono wochoon beshiteete. No gallato becho qaawe beeto, ikkino ini shadde taaton gallato qaawen. Lemin amoche gedi gaata asho bi haymaanotoona bi shunnimon kaacere beeti mooyo aaf no noonoona ne bi beeto. And gin tagbaaroona islimino bi qelle, mangisto bi qelle taaton neechere hambe beeti mooyo bi immitooch taaton gaawochi gallata'on. Are baro wotta maccoon, islimne daggo saattafe qi mirco saattafe beeti asheena'on gallata'on. Gaawa shuriyon boon waa beeti qoodooch. Akka kaaco qajjatote qi shuuta beeto alle, akka kaacatote qi wotta emiri beeto alle. Lemin bi immito taa icheto haymaanote adarone qi biyammi beeti qoodooch. Bara gizono ebich likkona bara taate kurtino boono ciinnemmoch wocho besho qaawe. Ini gubaa'ochi giddeti uuche kuxona waa kerim asheena'o aderota immemmo. Uuche natooch yaabemmi asheena'one. Uuche natooch yaabemmi asheena'on no kaaccemmona. Ashiraggooche shalligoono tuneba, ariyoono tuneba, beshiti asheena'on boonish mati giddire, boonish qaaro immemmochi ta wocho beshiya beeti. Baroon qanno galletemmi mooyino menone diggittine quye beero, killiloon woraafoon yaabi beeti beero, diggittino quyemmooch. Alla wotta bi gibenoona isheqqi shuune yunguro beeti qoppechoon deejjiqqi beemmi huneeten oon dabbooch bi geddi beeti shalligeen oogichi worgaad ki oogichi shalligichimmi oone shalligoone beeto. Ebina ciinnimmona immooyo kubbeba, macarasho beddaahe, alla ataallet oogooge ibbeen oon. Haymaanote gibenechin oon him mooyon no qullemmona no beddeti daqqoon boonishich no shalligoon giddire boonish waani no qoytora ammem xoobo qanni beeto tunoono ebinash wocho beshiyo. Kaaki katamooch koteeti koridere uumiye shuuno daachecho bi tunemmooch gibeeti dabbo kuphemmooch Addi dubbiye beechina'o echeteete. Ubbe kaatoona macco geddi beeti dego dabbo qaawummo tuno mallateete. Haano Habtaamu Wolde Sillaasichona. Dubbiyooch koridere uumiye kottiyoona boono imiroon gettiti katamite beechina'o boono gumo biiche be womono tiijjiteete. No katamooch gaawe shuraareena'o giyi beeteete, gaawe shuuneena'o shuune beeteete. Yaw ciiche beetommon ebiyaaf no katamoon no ciinnemmona katame daggooch beeti gommo ooge xebboone getone. And wotta taato Dewit yamoona are yamon xepho tunita no dubbiye taato yechi manjayi katame limaato yechi bi geta gibene goro tuneba, taate shuunecho tuneba, giixe qeecho tuneba, gurmaashe tuneba. Ubba no bulli gogoona waanjiya shuuna no geta andi katamoon gamiche shuuno shuune beete. Gamiche shuuno shuune itimmona darooch xexero duphi shuuno shuuneete. Be'unet wodde wuxa worede no keya kindena. Biyaansi no ciinna beeti and gaawe lawuxo beete geto akkehe. No katame uumiyon ciinnimmona, taato Dewiti hini koridere uumiyo showeti qoonane ubba buwaato. Aro dubbiyooch no ankindii katine gooroon bi kottito. Tunebaani ebiyaaf wodde gooroon ini katamoon no ciinnemmona. Yagit eno, we yagit katamene. Gin uumiyona wodde aaboon gubbechatan. Gubbechatan, and andire shiijeroona no nagetone, Yeer galleteba, and uumeto mooch bi beeto. Aqime dakaameena'och qoccii tiijji amuwaalli nooch and ooge lawuxoone beeto. Addi dubbiyoon ciinnimmona indegena degmo hini gomme mabraato wotta baate andilla dhogiyooch wodde zigijjito beete dhogiyoone echeto. Ebi bare gettimmommon hini koridere limaato damba tooke yammare desh beddaaha bi kindo ooge mooyone. Ebich halla ta jikka'a gammatimmona hini koridere limaato waato halla ooge mooyone. Ooge shaawi mooyone, ooge gaawe mooyone immi shalligoone ta qelloch beeto. Uumiyoon deewooch ta waane ta qelloona quye beeti mooyo, gijjoona degatoon and qaawi beetoon daakki dego qaawiyoon shapiti mooyina'o ameena'one ii beetoon hini dubbiye taato gonoocho tuneba, katamooch shuraare beeti shuraarooch amone iritoo ii beetoon gaminni shalligo yechi degoon qaawiyoon. Hinno beete. And macco oogich imirine bi beeto. Hin katamoon no ciinnemmona and bekke beeti ebi gaminni beeti gommoon macco mule gommooch aafa ebi aggiti kedon kaama gamichemmi biyane. And hin gommo gaminni beeto ebichi qoodooch and hin katamoon gochi diche hinneetommooch ta waana qaawemmi degoon immooch tawo zigijjo taane beeti, gochi qeeyi beeto immooch zigijjoone. Mangisti seraatenyo gaata bi damoozon immi beete. Ebichi qoodooch mule asho tuna'ana hini no imma beeti degoon no degi gaata, no katame gaawa daqqooch bi bee gaata gubbich noohe besha'a no bishiishooch no bare maccooch gaaccemmi katameen neechimmo no immi shalligoon ta waana beeto. Dubbee kateme uumiyona konistiraakshine kooree kechi wulleeno doono Adimaaso Waakkani Kafi Televizhiinoona tookkii bo geddeti yagoona kateme koridere uumiyon ciinnimmona dabbimmono malletetone. Gommoon no gamichimmona men kedhoti dhaawoch shobeti tiijjeeshu no beete shoon tiijja noo wottemmona demmo men keecheti gommo woyna shobooti dhaawoch qacoon yaggeeshu noo beete ebin kicaa no ciinemmona afaafinoona shoboon tiijjiton qacee yaggee shuunoon shuuneton dabbaa no tunemmo gaatona wottamen qacoon no yaggit dhaayena'och amo hallo qaawiye beet shalligoon yecha aana ando afaafinoona inde shuunoche ikko gommi ceechoon xogo weena neecho qaawiye beet shalligoon koceedi komtoona gogoona yibbaata aana hiya ikke pooloon woy 32 bawuzoon yechito gutte kaattononna ceecho hakkim pooloon komte daggoche Addis Ababa kaacca daachiyana 2.5 miiliyoone akkabe gijjoon kichoona meni bawuzoon pooloon kema deeba aana and no kateme daggoch xogee shuunonno shuuna beet mooyina'o beetete. Dubbiyen degeejjech doono Gerremo Gabri koridere uumiye guudoona no aaduna tookki bo geddit yagoona dabbimmono mallete tone. Ebi wochi uymettunemmi gaannena'on ame gaatto jikki cibuna beet gaanne teppena'on bari shuuno shuuno ton. Ebichilla no xugge beechina'o yashimte xuggo bulla gatton dewi immona bagon dewi immona immishon dewi immona gijjon hadde beet kashi gijjon dewi immona and wedda beet goroch 14 miline bire dambe biroon kico hakkete. Kateme uumiyona koridere mooshon dimoo tuniyona no aaduna tookki yago gedditi kotina'o bi wochono beshitete. Aroon aleelikkoona dabbireesh dizayinoonni quyeeti kedhina'o hakkeemmoch no beshiiti woche dephona beteley fillo fito beet kechechina'o tune beeta gaannechina'o men keton dizayinoon quyeeti noona boono shuuneemmoch wocho beshiyo. Aro imaachin pirojekton dabbiyoch uuche natti daggoch no yamit yamoon toococh amo qaawiye gaanno qaawiye. An wochi andire tommoch 1.3 kilometre boochoon gamicho gishe beegatna 19 metroche 7 metro beddim kateme daggi gommi gamiche shuuno shuune, qace yagge shuuno shuune gawaatite illa biye gubbotta no yamit yamoche ikko daggi tate gutta qoodireesh boochoon ceechoon xoggeemmone beet yamoche tonone getona. Ebich kateme pilane tacho woy wonne bi inde xa'och tachi gamichi beyechina'och gamni boochi hallo maace maaci bi shuune beet noone bi beeto ebi bulla maccon tiqqet noona maccona ihadet noona gogoona aroch beet blok blokoch beet yaabechina'ona arem yaabechina'ona geenina'ona gogoona mashamit noona bi gamni beet hinnoone beeto. Baajete natooch gutte hume toonooye dambe bunoon daggi gabiyoch giddiyoch yamo yechon Deechi dubbiyo architam. Boonoch barit konjo immi shuune beetina'o tunon dubbiyoch dane beet kikke gochi qeechina'o gettete. Hano qaabe radiyona televizhine koco Bongi gattoche danetone Tamrat Hayilgiddemon. Bahi xugge modele gochi qeechina'o bune yeye tommoch barit konjo immi shuune beetina'o boono tunon gettitete. Qoppechina'ochi ariye degon xephita maaca andiret bunena'o gallami daqqoch boono beemono biritete. Xugge goye qoppechino doono Buzaayo Mengist bo gettitocha. Bune uumiyona dubbiyoch arche beet xuggena'o daggoche Bahi xuggo ikko tunon tiijichi. Ebiya bahir zaafe budo tunet xaayena'on bunona qeree shuuno gawaate beeto tunono malletetone. Deechi dubbiye hille qejjechinona goyo kitamite quyona ibaariye shuune koore kechi wulleno doono Wondimmo Wold dubbiyoch bune uumiyo barit konjo ima shuune beeto tunon gettitone. Danoon yeshi goyona bi xittino quyeti bunoon uumiye shuuno gawaate beeto tunono biritone. Kitamite gochi qeyachina'ocho tuneba shawe daqqona buno oge gamiye xuupho tunebe bi woomono tiijjitone. Dubbiyoch 7 miliyonoye dambe bune buchichena'on gochi qeyachina'o becho boono hakkono gettitone. 471 hektare budoch dane beet geene bunena'on wochi andiriyoch yameta 336 hektare budoch beet bunena'on wochi andiriyo hakketo tunono gettitone. Toocit bajeta natoch sheera ligiixon wushiyoch shuunet shuunona 98 kuntaale buno yechono malletetone. Ebi degaa dabbe shuuno bune xurtino quye yemmoch deggimo tunono gettitone. Yechet bajeta natoch dubbiye daqqona 2100 toonoye dambe bunon daggi gabiyoch giddiyoch yameta shuune beeto bo tunono biritone. Tophiye baahire transportona logistics o Tophiyechi ikonomin shittiyoch heeno kaachi beeto tunon koce shuune shaaddeshno Dokter Berriso Amel gettonam. Koco ashirachona teknolojina shuune yawona aageto shaggitoch shittet hinnona shaggi be bi womo gettete Tophiye hane gaacoche daanet hanon Betelihem mirgiddemna. Tophiye baahire transportona logistike gaaco ashgiidona teknolojina bi shuune hinnona aageto shaggit dicci daqqoch shaggi bi beemu archehem. Ebnu andi goorush beet 330ye damba tunem aagete tiqqe wodebe shagooche qaawim xaa'och baahirona shoona waanje transporte shafrona gaaco imocho danihem. Shiche natina'oye damba shittetona gibenikkim hinnona ceeni logistike gaacon imona gamiyechona woxxe giixon shuuraroch bi qoode wullittinon kechi bi beemu archehem. Tophiye hane gaacona tookki yagon geddit baahire transportona logistike inde shuune shaaddech Dokter Berriso Hameli biritocha. Goro maachichona shoye maaci gamiye giixe shuuraroch shoona baahire gaacon imoch danehe itonem. Eboommono ogoge taate projektena'o qiicena'on qaxiriyona gabin gaacon imona shoye ekonomi uumiyosh bi qoode wullittinon bi keyono gettitonem. Shoye daqqona shaddo aatoye hat gaace mihinnon gamicho akkeyon gettitonem. Tophiye merkebenawo Tophiye ambasaderenawo tunona Tophiyen aageetoch ariichi boono beemo biretem. Baahire transportona lojistiko biich beet akadami gatto shuune beet qoppechina'on qannayona oogedaachon koberi beemono malletetonem. And sporte qihuwaanno beshemmona. Sporto gurmaashena'o heeyon tachoch daakkona macce daggoch galla meyyeshoon kuphimmo tuno gettetem. Beshet keejja genena'och giibe yagit Wushwush shaye umiye baate kuwaase guuphishena'ochi Tophiyo toocite hanon qannayto Saamu'el Goccitino. Beshet keejja genena'och giibe yagit Wushwush shaye umiye kechashi sporte Tophiyon dabbiyonam Toociye shafiro gawaatetem. Ebi shafiroch beshet keejja genena'och shimte guuphina'o daggoch giibe yagit Tophiyonam toococh shaggit Boollach Fowafatena Worqamme baate kuwaase guuphina'o kaachitina'o tunemmonam, ebi Tophiyo Boollach Fowafate guuphi beshittinona 3-1 tunet daachona toocite. Ebi shafiroch danet guuphi deggechina'ona kaachechina'o immit qoytona. Eboom Tophiyo barbare kitamtena'och bi gawaatiyo gurmaashena'och heechi hinnon tachona, maccochim ikkittinon kuphiyoch ooge henecho tunon gettitetem. Toococh shaggit gutte guuphina'och harichechina'o boono qoodona Wushwush shaye umiyo beshet ashre natina'och kuxe yagit Tophiyon wochinon bi kottiyona emiritina'o tunon gettitetem. Bonoshi kuphitinon ta ariya beeto tookka shuuniya ta beet qoodoch, ikkike kaachechina'o boono aqimo, boono kuphitino am shahotuno gaata deche damba ariho. Ebich ta ariya beet qoodoch, boonoshi gaawe gatiyona, gaawe kaayon bekkire, hin bekki beet maccena'och gaawe shuriyon boono bekket qoodon tuno ariho. Boonoshi eb kaayon bechoch hini nochi kubbaniyo ooge dego gedite. Ebe af isporto gituana, gi gub kuxetone. Kuxeton afichu kuxi wochinoni wochinno colle mo beto. Ebichi gaawe shuriyon boono geditochi oogicha galleto. Ebi guuphina'on kuphphi dabbiyocha bekke beti shappena'o tatemmoch shalligichitetem. Nochi dubbiyo, Gimbi dubbiyo non nochi kuwase gatiyon irdaton woy kuwaso, no irti beto xuxi beto kuwasone. Kuwason immemmi wullo bi daachemo gaata ooge moyone. Kafi daggochi batti batti kuwase dani xa'o tuneto hini safarone. Hin safaroche woddena'o kechitete. Gibit qodoch halla gaawe gatiyocho. Hin safaro gibit qodoch hin safaro gaawe gatiyona oogoch hiniche dicci Premier League daamin obenna on. Ebich qodoch ittoshin galleto. Hini beda waa ittoshi ta echet qodoch oogicha Kafi Televizhine xaabiyon oogicha galleto. Wushwush shaay umiye inde shuune shaaddiyechino doono Mulugeeta Nigusim isporto gurmaashe macce kuxina'on ciixi wochoy besheta maccona maccona daggoch beet danon kuphphiyoch ooge henecho tunon malletetonem. Kitamte beechina'o guuphina'on deggi qanna boono kechi beteeno oogetoneytonem. Bari mare moyochon beshon isportona dane beet gaaco woddon. Aroche beshe gaaco woy midittinona archa beet gaaco amone, ashona ashonon daniyo. Bare shalligoch sheexe shalligo giyanon isportona biinna biinna shoode'i biinna biinna mashami'i bi kaachi beet qoodoch gafona gafona daggochon kaampona kaampona daggo tunaba halli shaabe umiyona no gudo bet uggena'o beddahana. And hin kaachi bet na'o no sarratenya na'one, no sarratenya na'o tune betali boono waa bet boto katemocho waa beto bete, gafe daggocho waa beto bete, kamp kampo boono kaachimona wonne boono kampon haddi'i and guupho gii kaachi bet na'o bete getone. Ebich mashamon sarratenyona kitamito bet maccona tokkina gaawe mashamon geddi bete, sarratenyo biinna biinna shoode'ini ebi beto. Beshet keejja genon shambete qanon, gutte qanon ogi shambetona busha shambetonon mule sarratenyo ebo moyto ciinni betomon kice'i kaayon bi ciinni beto. Ebich bare tuniyane suso giyache to gurmashena'o macco tuniyane shalli woggiyache, bare tuniyane susoch gonde moyoch hamache, kaayon dabbi bena gutte heyon gutte qanon heche getone. Shannoche busha michire bedda wotta bi shuunoch heche getone. Doono Mulugeeti daakkonam gubbicho gatton kuphphi dabbiyoch yecheti yamon biritonem. Afi guudocho tunaba Gimbi dubbiyoch isporton kuphphiyoch hamme bet amo kuphphetona kuphphetona hayilona oogetomon yahagor arche betomon Gimbi dubbiyo dadi bengete bet kuwase guuphon arihote. Are guupho guude daqqo bet xofon matone getona. Echi kaach echi na wotta shoye dag gi bet kaayocho kaachi kaache ina hammi kaachi ne bi waato getona. Ebich sporton kuphphiyoch dubbiyo tuneba guudo tuneba gaawe shalligo boonoshi bet qodoch no boonoshina kishona isha shuunemmo no shalliga be qodoch gubbi qach Kafi Televizhino tuneba, guudo tuneba, Kafi guudo tuneba, Gimbe dubbiyo tune gaata beqqim kuxina'o non boono deggemmoch nona mashame boono sporton boono deggemmoch echa bena nona no ane qawi bet degon echiyona boonoshina tokki echiyona degiyo betone getochi. Toociye shafirocha git Tophiyona Boollach Fowafate guupho 3-1 tunet daachona beshona xofe wojjon daneto tunemmona beshet Tophiye goroch boono iqqon bekkit af kechit kaachechina'och, harichechina'ona boono wullitinon tatona kechit qelleshena'och galletona gijje wojjo ichetem. Oogetina'ona ashuchet Kafi Televizhine dabbechina'o, tanach Kaf Televizhinoche qannitanena'o tosh dabbi be yagetina'on shayete hanon gidda bettoshna tokka yago geddeto ta Antanaf Qartane, echeno Ade, qannayno ana tokki galame yago diggo.